नमस्कार, जय डुग्गर, जय मां बोली। तुस दिक्खा करदे ओ गुलिस्तान डोगरी खबरें गी ते अʼऊं आं तुंʼदे कन्नै प्रियंका चौधरी। ते जे इक बारी परतियै गल्ल करां डेंगू दी, ते जम्मू इन दिनें कुतै ना कुतै डेंगू दे केस तुसेंगी सुनने गी बी थ्होआ करदे न ते किश लोक एह्दे थमां ग्रस्त बी न। ते जिस चाल्ली कन्नै अस गलाई सकने कि डेंगू इक बारी परतियै जम्मू च अपने पैर पसारने दी कोशट करा करदा ऐ, ते स्वास्थ्य विभाग दी जेकर अʼऊं गल्ल करां, ते कुतै ना कुतै स्वास्थ्य विभाग की अपनी त्यारी च ऐ, किस चाल्ली दा कम्म करग, एह्दे गित्तै जम्मू नगर निगम स्वास्थ्य विभाग दा मूंह् जेह्ड़ा ऐ, ओह् तक्का करदा ऐ। पूरी खबर पर नजर पाचै ते शैह्रा च डेंगू दे मामले बधदे गै जा करदे न। हालिया किश दिन पैह्लें बी तुंʼदे कन्नै में खबर सांझा कीती ही कि किश लोकें गी 10 कोला 12 लोक ऐसे न जिंʼदी डेंगू थमां पुश्टि बी होई ऐ, ते अजें बी किश लोक ऐसे न जेह्ड़े कुतै ना कुतै एह्दे थमां ग्रस्त न ते अपना इलाज करा करदे न। लेकिन अजें तक्कर नगर निगम दी तरफों इस पूरी दिशा च किश बी चाल्ली दा कोई प्रभावी कदम नेईं चुक्केआ गेआ ऐ। स्वास्थ्य विभाग दे रोस्टर जारी होने दे इंतजार कीता जा करदा ऐ कि कुसलै ओह् एह् जेह्ड़ी घोशणा करन कि डेंगू जेह्ड़ा पैर पसारी चुके दा ऐ, ध्यान देओ, ओह्दे परैंत गै नगर निगम जे अपना कम्मकाज शुरू करै ते ओह्दे शा पैह्लें शुरू करी देऐ ते लोकें गित्तै बी कुतै ना कुतै एह् इक फायदेमंद गल्ल साबत होई सकदी ऐ। निगम दा साफ तौर पर गलाना ऐ कि स्वास्थ्य विभाग दे निर्देशन दे परैंत गै एह् अभियान चलदा ऐ, जिस स्हाब कन्नै जेह्ड़ी बी शिड़कें पर फॉगिंग कीती जंदी ऐ या फिर तुस गलाई सकदे ओ कि निगम स्वास्थ्य विभाग दा सैह्योग जेह्ड़ा ऐ, रली मिलियै कट्ठ होने आह्ला कम्म ऐ एह्। स्वास्थ्य विभाग ते निगम रली मिलियै इक दूए गी डायरैक्शन देइयै कम्मकाज करांदे न ते इस्सै दे स्पीड कन्नै एह् कम्मकाज होंदा ऐ। निगम दे कोल जे में गल्ल करां ते मशीनरी बी ऐ ते कर्मचारी बी हैन। में फॉग दा इत्थै जिक्र कीता कि किस चाल्ली कन्नै डेंगू गी मारने गित्तै जेह्ड़ी शिड़कें पर, गलियें च, हर जगह लोकें दे घरें तक्कर बी जेह्ड़ी ऐ फॉग दी इक प्रक्रिया गी शुरू करी दित्ता जंदा ऐ। मैन पावर बी ऐ, कर्मचारी बी न ते मशीनां बी हैन। निगम दे हैल्थ अफीसर दी गल्ल करचै ते उंʼदा बी गलाना कि स्वास्थ्य विभाग दे अधीन आने आह्ले मलेरिया विभाग दे कन्नै रली मिलियै डेंगू ते मच्छरें दे खिलाफ अभियान चलाए जंदे न, लेकिन अजें तक्कर उंʼदी तरफों कोई रोस्टर जिसलै तक्कर जारी नेईं होआ, अस इसदे पर कुछ बी पैह्ल नेईं करी सकदे। अजें तक्कर विभाग दी तरफों कोई, जिʼयां में सनाया, कोई निर्देश नेईं मिलेआ ते ना गै रोस्टर जारी करी दित्ता गेदा ऐ। ते शैह्रा च एंटी लार्वा स्प्रे शुरू कीता जाई सकदा ऐ। एंटी लार्वा स्प्रे शुरू करना ऐ, जिस चाल्ली कन्नै डेंगू गित्तै, जिʼयां में फॉग दा जिक्र कीता ऐ, ते इस चाल्ली दी प्रक्रिया चलदी ऐ जिदे थमां लोकें गी कुतै ना कुतै एह्दे थमां फायदा देने दी गल्ल होआ करदी ऐ। एह्दे गित्तै गै फिलहाल निगम दी में गल्ल करां ते इस अभियान गी शुरू ते करी लैता गेदा ऐ। उंʼदा बी इʼयो गलाना ऐ कि विभाग दे दिशा निर्देश मिलने दे परैंत गै अस अपना सारा कम्मकाज जेह्ड़ा ओह् शुरू करी देगे ते इस अभियान गी मुस्तैदी कन्नै हर गली, हर कुच्चे, हर इक खित्ते तक पजाने दा जेह्ड़ा प्रयास करगे। क्योंकि लार्वा जेह्ड़ा स्प्रे ऐ, एंटी लार्वा जेह्ड़ा स्प्रे ऐ, एह्दी शुरुआत ना सिर्फ अज्जै थमां बल्कि किश बʼरे पैह्लें बी एह्दी शुरुआत कीती ही। जे तुस 2-3 बʼरे पैह्लें दा जे तुस आंकड़ा खोह्लियै दिक्खो या फिर हून डेटा सानूं केह् दर्शांदे न कि किस चाल्ली कन्नै जिसलै लोकें च डेंगू दी पुश्टि होई ही, अजें बी 14 शा 15 मामले किश ऐसे न जेह्ड़े गला करदे न कि किश लोक एह्दी गिरफ्त च न ते उंʼदा इलाज चला करदा ऐ। लेकिन हून तक जे में गल्ल करां ते किश लोक ऐसे न जेह्ड़े पूरा सैह्योग देआ करदे न ताकि लोक अपने घरें च, कूलरें च जां आस्सै पास्सै कुतै बी पानी किट्ठा निं होन देन। एह्दी अवेयरनैस जेह्ड़ी टाइम टू टाइम लोकें गी देई दित्ती जंदी ऐ। ते इस्सै गी मद्देनजर रखदे होए हून नगर निगम जे स्वास्थ्य विभाग दा मूंह् तक्का करदा ऐ ते मतलब कुतै ना कुतै रोस्टर जारी करी दित्ता जाना चाहिदा ताकि लोकें गी जेह्ड़ा ऐ एह्दे थमां राहत थ्होई सकै। फिलहाल अʼऊं बी तुंʼदे कन्नै एह् अपडेट सांझा कीती ऐ। मिगी इजाजत देओ, बने दे रʼवो गुलिस्तान डोगरी खबरें कन्नै। परतियै तुंʼदे कन्नै मलाटी करगी किश होर नमें शब्द लेइयै या फ्ही नमीं अपडेट लेइयै। जय डुग्गर, जय मां बोली।